87.6 Getu FM. Nti ukuuria William Ruto, e nimbi egugweketha? Ningependa kutangaza shule zetu zote zitafunguliwa Jumatatu ijayo. Hey. Aciari tigeni mbere, rais niki burabangire irugurwe na no gukuura? Kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi kwenda chini. Na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia kusoma. Ii, ii. Ruto nukwenda tukwira gigutuma aciari barigara uu. O ruarua uratumiririe ni atia thirikari yathithirie? Postponed reopening of all schools in the country until further notice. Aciari nandi baririgara bakiuragia atiri, "You mean till further notice ilikuwa tu ni siku mbili yawa?" Na aciari nimbi igutuma burigara uu? Unajua walisema till further notice na mimi nikadonjo na kumalo school fees. Kwanza bamwe betaga irabune bakauga atiri, "Ndio tunakunywa school fees." Unajua Ruto ametuondolea hii mambo. Na bakooria uju. Juu sasa tulikuwa tumejipanga. Sasa mvua imenyesha. Ni kutaka kwetu. Aciari Chuka bariuga batatumire bisi iu bwi indi kinya bo ibamitumirite. Mbeca iria twekete cia bisi, turatumire mbeca iu kuritha mauntu mangi. Na ni mantu jangi ta jariku? Nyomba ni kuura, ukagura ibati, nyomba ya ng'ombe ni kuura, ukagura ibati. Riu tutira mbeca cia ucokia ana cukuru. Aciari nandi no atia? Bursary mtu anaanza kuapply namna gani? Bursary ya tamu iu ikurugurwa Jumatatu ya applyirwe tene. Hii sasa mtu anasaidiwa namna gani hapa? Au nandi tiga bwarie na arimu babukikirie. Hey, hey, bwana. Tigeni gwita bwana butwire uria bugeeta cukuru bwire arimu. Walimu, mtatusamea kidogo. Ni venye kuko. We are not, si kutaka kwetu. Bukabera ni kwenda kwao. It's our president. We love him. Ruto of 2020, 2030, 2032 na huko. Rais uu urendwa uu riu natwire bo baria bakoboreri nyomba imbura. Wale wote mali yenu imebomolewa, tutawapangia makao mbadala. Mbere ni atia bukababangira? Kila boma, serikali tutawapatia shilingi 10,000. Iri mbeca ciai? Ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Bas, antu ba Tharaka niki bukwona ibwega mbeca iu inenkanirwe? Nontu kwina antu baingi mono bathire na ruuji, na kwina antu baingi mono bathamire miji kwao, batwire macukuru. Ii. Tana Tharaka na uu twina thina, tafadhali. Tana Thagana na ni thiite na mburi. Kwou Ruto anenkanire mbeca kinya nau? Nanenkane, lakini atigape wenye tumbo kubwa. Gwatuika bakwoni bwega batethie, bamwira ongera sa. Amaarabu buriuga atia? Kwija kuraithiria mbura ino riambiria gintu thaa inya, riu ona ibarua antu batikumba. Na mbura thaa inya riu guti bantu ukari kurimia. Ga kwina thina uu? Uma kwina thina nene mono. Koguo na gautethio garia gakioneka mwena wa thirikari, no ituraithirie. Otiga mbere, gotethio ta kariku? Thirikari ni ituraithirie na kamucara, bagerie batutethie. Koguo ni ituraithirie na kanyamu ga kuruma. Antu bena thina, bareterwe irio baricage. Rais utiraigua uria bau bauga? Kuri we nawe ukuuga uguo bwawe ni ri? Siku moja tuamke tupate hakuna nje. Tukirudi ndani tupate nje imejaa ndani. Akongera kuuga uju. Na hakuna njia ya kutoka nje. Sasa hiyo siku ndo tutakuwa ndani ya nje. Ndemi kumwerewa buru, gwo kumwerewa? Hapana. Wezi elewa. Getu FM. Aya, Raila Odinga gwe uriona Kenya twitithitue atia? Kenya ina shida. Thina ikiuma na? Tuko na dereva, hajui steering iko wapi, hajui gear iko wapi, clutch iko wapi. Ndio sababu Kenya ina shida. Na kiri mbari ya Tom iria tuthikiritie ndereba uu ukuugira ni Ruto. Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot nkwona ko gutumatumwa. Mwire uu ukwenda. Mzee, unatafutiwa kazi, badala ya kunyamaza utulie, tena unaanza kutusi chief campaigner wako. Kinya gwe Majority Leader National Assembly Kimani Ichung'wa, uga uu ukwenda buume nkorone. If you are to be helped, Mzee Raila Odinga, please humble yourself. Aaron Cheruiyot tiga kuri uu ukwenda kuuria Kalonzo. Hii mzee yenu, shida yake inakuwanga nini? Hata nyinyi mnisaidie, mimi simwelewi tena. Kalonzo mucokerie. Raila Odinga is Azimio leader kama sisi hapa, and we will provide opposition. MP Wamboka, nagwe ni mbi uguprovide opposition kirio? The document submitted by my good friend Mithika Linturi. Gakiri gwe document iu Linturi aguoppose nacio gwimpeachwa ikari atia? It's nothing more than a love letter from a jilted lover. Indi uga tigwe uretete motion jwa kumwimpeach. These are grievous matters of national importance to be reduced to love matters. Linturi, Mary Ann Keitany, uu magamba jaku nawe jari motionine jou nuu? We are friends. Then that relationship could not hold. Wamboka urimwira atia bwa uu wari my love wawe bakija gutigana? Ukiachwa, achika. She has a right kukukataa, kukukubali. Ni mbi Linturi ya motion iu ya guguimpeach irakuruma? The mover of the motion had the audacity to tell me, "Ukiachwa, achika." Niki buu bwa kuruma uu? You know what that means? Niachwe, niachike. Ina mantu ja fertilizer fake ja kuumania na mupenzi kinya bwatiganire. That should show you that this matter revolve around that. Arimi baria bagurire fertilizer iu yabatema ntame bwao bone atia? I really feel for them. Karibari iu ya impeachment yo urimifeel atia? It has been a very painful experience. This one, when I start thinking about it, makes me break. Wakiri wa CS, Muthomithia Nkolu, mwire akarira kinya ethirwa ikari baria ari. No, because a Meru man is not allowed to break in public, Honorable Linturi. No umwire kethirwa kesi cia igiita ria Uhuru icio ikamuriria, agaciariria kairi. Honorable Linturi. Let me finish, go on, please, because it reminds me of those very bad memories. Igukira aki ngukirorira mbere ya antu, indi ndi warumira thiria. Even a rape case was choreographed. Gavana Kawira Mwangaza ukumenya ina waziri Mithika Linturi ari kungwa, na kinya we ni uthaka tugutumira gutanganira nawe atikarire. Karibari kaga kwirwa Karibari kakarongi. Ii. Aria mbonete buria butang'ang'onere ngarire bwa. Kana bugwatane na Linturi buthithie Calvary People's Party. Alafu Linturi arama yake ithirwe iri methori. Nkethi cia kiama nacio ikuriranira mwanka gituike kiama kia inyonyi. Ningwekethwa. Getu FM.